Mëku'uktëjk të, jamë xëën, tsajts mëkëjxp, jamë këpëts. Este, jamë tun, jamë pi'ik, jamë mëët tsajts. Pëty ëjts jetsy, wa'an ëjts mezcal xëëw Luciérnaga. Yë ëjts nyëkxëpëts yë tse'ekxpëjk, yë tun kunuukp, yë tun kutëëkxë koots, ja nëtëj wi'intëtyë. Ja ëjts nyëkxëpëts, jatu'un nëmëtsëk ëjts je'e mezcal. Xa'am nmëkäjpxa'an, nmëtyaka'any, pues, mëët tsajts të pëty, jam të pëty je'e, jam kamjotp, jam kukootsë, jam ëjts tun janty kukootsë, jam tun ja jatëkxë kya'ity, pues, nëjts tun janty paty may ëjts ujts paty may tse'ekxpëjk nyëkxëpëts, luciérnaga tun nyëkxëpëts. Pues, jam ayuujk nyëkxë kyakutëtë, kyojojtë kyutëëkxë, pues, je'e jatu'un winmaa'ny yoj nwinpëjk, pues, jatu'un xa'a ntu'uyëy yatpë. Yatpë mezcalito, xa'am tun, xa'am pi'ik, jatu'un xa'a, pues, xa'am ntu'uyëy. Jam mëkäjpxë, xa'a nkäjpxa'any yë número, tsok wa'n yë pedido, tii katii, kam mezcal tsoktë, xa'am yë número nkäjpxa'any, 951 185 81 34. Yë mëku'uktëjk número ajts, ku tii katii xtsoktë, jam kaptonë, jam tii katii pachanga xmëtatë, ka'ats ja në unk tyun, pues, yëpë número mmarcaräp, xa ëjts n'atsëy.